Kangthero chini bo Smai TV YouTube channel bai khlumphai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phai no khakchangmani chubai yaphai ou. বাবা, তুমি কিন্তু যাও, এসে না, আমার বাজার হলে এত দূর যায় না। তুমি এই সময় একবারে কইয়া দিলে কি হইছে? হ্যাঁ, একবারে দিলে কইলে কি হইছে? এটা বাংলা কথা বলতে ফোন লাগে, হ্যাঁ? বউ হয় না। তো একবারে কয়ে দিলে কি হইছে? হইছে না রে? 15 তারিখ পরে, 10 তারিখ পরে, 15 তারিখ পরে এটা কোনে কিতা? Yang se office anu tadi sana lah, ro, ini tadi. ডাক দো কোন, ডাক দো কোন, কোন ডাক দিব। Gas, rang borok khe gas mai ma sumai, rang kiri borok khe gas mai ma sumai, ang kong ta. Na, abo ya. Gas to lo manai no. Mana sih mana mana wo. Lo, naik din, ini sama nama tuh, ini nasi ini sama. Ini nasi kami kau. Din berpegang jam sana nih. Sama berpegang kan baru pusing kan. Gara-gara baru pusing kan. Naik din, pakai mana gas ha. Sampai tahu lah. Ini baik. Ini kan buat ini gas, tahu. Sob sabo. Borok sabo, chung borok sabo. Na malik kri bloro, abo malik kri. Abo sabo khai rok siya se. Borok sabo, bisa. Borok khai sabo borok. Borok khai borok. February bosuk, bisa Bangla kok, 14 tarik Bangla kok borok. Bagya, dine koi tarik, dine 21 tarik nabla. Apa kha? Bagya, chung dine gas mana nanggo, dine gas mana khai, lama sar mai se. Gas mana nang, nang sumai. ক্যালেন্ডার পুরা খালি। Rang jana khai gas mai ma se, rang gas din to khana din. তাহলে কথাটা তো শুনতে লাগে না। আরে, আপনারা কত হইলো? আপনারা তো আইছেন গ্যাস। চলে, ওখানে আমরা থামবো, আমরা কিভাবে গ্যাস বানাই? এটা Na, abo to. Abo bahai kon sari norom sari. কি কইছে? Ni bagoi lama kasogo. Nok tini tani bagoi lama kasolai mani? Chwng ka gas manai hinwi phaimani do. Hingka gas manai phaima se gas roya chwngno. Gas kwrwi sago. Hingka chwng saka May mas, May mas hingka, May mas hingka to chwng baskang mas to butching kasui tong hangkai. Hingka chwng oboni bisingo gas maya hingka chwng sago, hingka chwng maniya bo chwng tini se gas mana nangnai. Jekhai bung. Chwng koroi borok chwng lama kachalo phaio, koroi nibo phaio, hingka chwng phaika se gari bara chwng 500 taka sima phaio. Oboni bagwi ma phai jaman se chwng gas ni bagwi. Ni nokha boro? Nokha Demsorago Forest Colony. Demsora Forest Colony. Dumasora? Dumasora ni. Anda, koi bar phaikha na nung o gas office o? Chwng phaimani pas bar phaikha iro. Phaimani pas bar phaiman se chwng tin, pas bar se 2025 ro rang bakha hingka chini. Hingka chwng oboni bagwi gas maya hingka chini. Oboni bagwi chwng mana nangnai, chwng lama kasola khe chini. Hingka bo thai bo ta? Ha? Imo bo jagai bo? Imo kai Solenta. Solenta bazar? Solenta bazar. Ma. Nini mung? Durga Charan Debbarma. লাগি আমরা ঘুরা, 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 আগে কইছে 20 তারিখের, 21 তারিখ, আজকে 20 তারিখের ভিতরে আইতাম, আজকে 21 তারিখ, আমরা আইছি, আমরা ওখানে 3 মাস পরে আইতাম। ওখানে আমরা অত দূর থেকে 500 টাকা ভাড়া লাগে, খাইয়া না খাইয়া আমরা আইছি। ওখানে কি আমরা 500 টাকা গাড়ি ভাড়া করতে দিতাম, আর কিতা খাইতাম, এমনি আমরা গ্যাস নিতাম, আমরা গ্যাস চাই। কে কইছে 3 মাসের পরে আইবার লাগি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আর কইছে 3 মাস পরে। কে কইছে? কে কইছে ওই জন্য, কেরা জানি? ও অফিসের মানুষে কইছে। আচ্ছা। ওখানে 3 মাস পরে আইতাম। আর একটা যে কালকে এক ঘরের লগের মানুষে নিছে, আমার এক ঘরের মানুষের লগে, আমার লগে ওই বই দিছে তারে। তে আজকে কিতা কইছে? আজকে না করছে, দিত না। কিতা গ্যাস সিলিন্ডার নাই না, চুলা নাই না কিতা? এটা কিছু কইছে না, কইছে গ্যাস নাই। আচ্ছা। দিত না, গ্যাসও দিত না। অন কইছে দিত না। দিত না, না করছে। এইটার লাগি আমরা, এখন আমরা এখানে বওয়া হইছে। এটা কোন জায়গা এটা? আমরা জানি এটা কোন জায়গা? কল্যাণতলা। সোলাংটার বাজার। হ্যাঁ। Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni dingo kasari nimchu khe, phnuh nimchu nangmi ong khe, bo screen wo contact number riye toimo bai nrao krunglai mainai. Jebani kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.